Otu cho pun bo Abam paya lincho, Jisu Kriston solo nangup sil don bo, hoge solo nangup sil dom dup jin bo. Gem den so NBCC so ge media team tirelessly atam volunteer malail ngulu benefit gap kalai kam lidu bo, torapam kam paya lincho halpa dun. Hoge so ge mod so ngule Bible study so ngule achir go kat ju John chapter 1 verse 1 to 5 ham ngule textual study hal katuj i. Ham kama tab anyo go pratna masa i. Jisu nam paya lincho halpa adun nungulam anya do abido hoge nam paya lincho nungulam lik tahara sosip hukum madub jinamam. Achir go Jisu Kristo nganak agama ngule study matalin, study malai meditate matalin. Jisu Kristo na agadere boye jala ngul mulu jala gobon jildo batu bekal. Hog mulu sam Jisu ge minongo segedan. Amen. John, Gospel of John so ngule hamata ni tu guna ngule Bible lam chenga ma chensen hoga tu guna chema, hoga chema bo ni torap gap ngo achir go beng kintan gospel salben kam ngule Bible, entire Bible so ngule sarita go gospel kapa dan na e. Sarita gospel ha Matthew, Mark, Luke and John. Hoga sarita gospel hoga first three gospel sam Matthew, Mark, Luke and John ham ngule bengama synoptic gospel salben din na e. Synoptic gospels mane see together. Mui bulga henam style idea nge hok mulu nge meg aine sudin na e. Synoptic gospel so ngule kal kam, Matthew nan kal kam, Matthew ge henam perspective Jisu Kristo Abraham hoge David ru takal e ho second Jisu promised Messiah Old Testament bolo bindul apnam hog lilin bo hekal na e. Hoge Mark bengama Jisu Kristo just simple man, he belonged to the place called Nazareth. Hoga mu simple man, hoga mu Isor gap servant takal na e. Hoga Luke si bengama Jisu Kristo Adam ge ko hosi, hoga perfect human being, perfect man, ekdom kata ajan bo nya ko tup ko akekal. Hama di John si bengama Jisu Kristo directly Isor tologa ipo numekal na e. Isor tologa ipo, Isor pun bolak hoga mu otu ja hoga dolai lo gida so mu hanum kal na. Sam ngule kal kam John chapter 1 verse 1 to 5 so ngule kapa dan na e. Sam ngule achir ko go pori sa e. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. He was in the beginning with God. All things came into being through him, and without him not one thing came into being. What has come into being in him was life, and the life was the light of all the people. The light shines in the darkness, and darkness did not overcome it. Hoga soga sam Bible sama pori latal John hi hecha sam John pota henam sam ngula kal kam kaja ngo bem bas i henam style hoga John bin je tinta first gospel soga synoptic gospel soga meg lusa tanakal hije lusa panakal na e. Hoga sam hen bo nga yel ben kam ngula traditionally John kal John Jisu ga nyera ak Jisu ga disciple la hoga son of Zebedee hal kapa dana e. Hoga si hudo sam henum hal kam ngula 90 AD so henum kal na e. Approximately 90 AD si synoptic gospel sam heho ek ja heho ko ke hoga henum kal na e. Now, Gospel of John si hona ka uniqueness and what is the uniqueness of the Gospel of John comparing to synoptic gospel so ngula kal kam John pota sam so ge Gospel according to John sam heduk mu traditionally orally understand Jisu ge kahani nga mu ni ho ge tasi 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 achup talail, but then he end up with the theology and philosophical perspective. Theology la philosophy end hoga mu letter am complete madan kal na im. Hoga mu ga henam si ai go lusa dan hoga hel kam John go most of the writing of John is in a poetic form. Sam hoga ni tugun scholars bengama the Gospel of John is combination of simplicity and depth. John potasam rahal bengama English hoga a pool in which a child may wade and an elephant may swim. Mane, ke sokam pukri anyo kocha hab litel ho ko nga kam so du pare ho ge, ke nga kam ogal niki nga kam sate kam o jadu pari do ko anyo nga kam sok sokam ho ge sate kam hok sokam anyo kocha jadu pari nam. Hab henam so style si John henam style hab kal nai. He ho gab hel kam ni ko anyo gab mulu mulu gab ekdum common ni gab understanding chen du ekdum simple way o mu hepa ho hab ja kam simple way hetal ja kam achup si o complicate and philosophical and theological end ho. John sam letter sam complete mapun kal na e. Ho ga so ga letter sam ngula kal kam John si divide mail kam tinta category ho, tinta part ho ya tinta category ho ngula divide mado. First part sam ngula kal kam, the book of signs. The book of signs si it includes the seven major miracles that Jesus did. Sata go Jisu ga sir dor hebon linam am ngula kapa dan nai first half part ho. Second sam ngula kal kam book of glory hal bendenai. Book of glory si Jisu Kristo ga geda so kam lil donam am ho ga Jisu Kristo silai kul resurrect manam am ekdom hem punam yunam buka kal sam bendenai. Glory mane yunam. So second part sam ho ga third part sam ngula kal kam sam epilogue hal bendenai. Epilogue mane concluding remark. Concluding hoga tugun tugun scholarly internal evidence hoga ninga tugun benga ma so kitab si ni last ho John gospel he ho ko ho last ho ni add mana ma kal kam bendenai. Hoga bal kam si Jisu Kristo si ho lai kul hoga mu ge bu torap doku halai meg lepe kul hoga sargo heaven ik namam au gedap ik namam si happen kal nai. Hoga ngula so textual studies so ngula achir ko ha ka tuj. Ngo so ga verses 1 so ga 5 nangu so kalail ngo relationship logos si verse 1 itself, verse 1 and 2 si ngula logos, logos mane English o word or Nyishi o ga bembol agam i. Agam hal John si use map na e. Agam hal hogap John so ge verse so use manum yu hal ben kam situation complex. Ho ge John so letter sam so ge, sorry, not letter, gospel sam helik moto situation ego complex no makal na e. Hogup complex no mal kam firstly Jewish ni torap ga understanding bula Jewish ni Israelites ngulu Nyishi nisip kalam ekta tribe do na e. Israelite tribe ga understand, the Israelite ga bula word hal benam si it links with God also. Isor ga eminam use manam am kam bula word hal use man makal na e. He akin he. Ho gagam den ho situation he complex na mahal kam. John so ga gospel sam, so ga gospel mane tugu pui, so tugu pui sam helik mod ho. Ni nga ei go influence Gnostic cult hal ben denai, Gnostic cult he. Ni group ekta go donum kal he. Hok mulung chenam panam aro hok mulung hok kalai ngulu hona kam argue madu paridan, hona kam reason madu paridan he aro life akal ben nail ho Gnostic cult ekta go don makal nai. Ho go ho torap he agam sam achip important jipa ho go mu bula hel kam bempa the word is the ultimate resource for reason. Ningam criticize mandum, ningam argument mandum agam si achip important dan kal ben lail. Agam important do hal ben lail ho bula hal ben lail ho context so achip so word si influence likam ho John so word sam use manu kal nai. Now gomum den so ngula kal kam tinta do, hogap so John word hanam sam use manu mal kam word is not created. Ngula hido Genesis 1 bolo kam ngula kal kam agama already dok numakal na e. Agama already dopa hoga agamam Isora bel puma numakal na e. Hab doi kam hog agam he already it was there even in the beginning. Hogab John so ge ho mulu situation am kalail so ge agam ga important am kalail hoga Jisu Kristo nan agam lakho agam or logos hal Jisu ga eminam, Jisu Kristo hal emin mimab agam ya logos hal use man makal na im. Verse 1 hoga 2 nam gub ngula kabul si bempa otu jaho otu jaho agam donum kal na i. Ngosi jabe nam ho kalam agam don makal. Hoga agam he Isor lagub already don makal. Ho agam he me Isor akal na im. Ho ge me already ho ge Isor lagu ho agam he dok numakal geda sam pili ko. Ho ga so ge ngula kap nyilo kam hosa ke ho ge Jisu Kristo he even before the world came into existence. Universe, not only world, universe as a whole. Existence so hamata ho mot ho kam so ge agam si doi ba nikal nai. Ho so importance ham kalail bengam John so bempa the logos connection or relationship with God. Logos verse 1 to 2 so ngula kabol agam ge relationship ho ge connection with God. Ham ngula kapadan nai. Hog abhai kamu si jangu Geneva bempa hog agam he ego important pa, for the context hog agam he ego important numukal hog agam he already it was there even before the existence. Hog so word sim, hog so word God hal use manam sim ngula hara kadu pare Hebrew origin ho kal kam ngula Elohim hal kapadana. Elohim is a plural term. Hoga so word la relationship, the logos relationship with God sim ngula kal kam, it was plural. Agama Jisu Kristo me kam dopa, hoga Isora kam dopa, hoga Holy Spirit ta kam donum kal naim. Hoga gan den so ngula kal kam verses 3 hoga kalail 4a nam gub ngula kal kam. All things came into being through him, and without him, not one thing came into being. What has come into being in him was life, and the life was the light of all the people. Hog agam lag hog geda sa mulung hog mulung nga lenum kal nai. Geda so hog mulung ulu so jinye janya do pataku bu ech amin nusu nemu hog mulung kanam si hog agam lag hog len makal. Hog agam lag hog len bo chi je sa amap nima nu mekal nai sa du hog agam he menam jin mekal nung hog san bo ni torap hog mulung geda so pulin namam sa am du hog agam he jin mekal. Hog agam lag ho len bo ake akam nyiling am sima nu mekal nai. So ngule kabol. So second so ngule kabol the Word's relationship with his creation, the logos relationship with his creation. Jisu Kristo ge link relation not only with God, Isor lagu aro Jisu Kristo ge relationship am aroma. Relationship sim nisi ogo gotan orum asai. Isor lagu aro orum rum na mamma ha mabdi ho Jisu Kristo ho even nya ko lagu nya are geda so hit go bal puna ma dodon ho mulu lagu ho mulu ham Jisu Kristo mu morom dan kal na ngula kapa do. Ho ga so ga verse 3 ho ga 4a so ra ngula ekta importance ko kapa do Jisu Kristo ga power and the majestic work am. Jisu Kristo ge ekdom sir dor hebon lina mam. Ho ge ngula agam gomum den so kabol si verse 4b ho ge verse 5 nam gum ngula kal kam. And the life was the light of all the people. The light shines in the darkness, and darkness did not overcome it. Hoga hutong hoga agam he geda so ni mulu ga hutong kal i. Hoga hutong he geda so hua likam kana hutong am mutur lama du ja hua nu makal na i. So ngula kal kam the logos relationship with human being. Not only per so ngula kapa Jisu ga Isor lagu relationship, Isor lagu orum nin orum rum namam hoga gam den ngula kapa Isor ga geda getam morom lail hog relationship am hog orum am kapa pa hoga gomum den so kal kam Isor geda ngam kam Isor am kam Jisu Kristo morom pa ha morom tal jakam specifically nya ko ngam lusa Jisu Kristo morom no mekal nai nya ko lagu Jisu Kristo ga hogu lo num link relationship do num ham ngula kapa dan. Also kal kam ngule Jisu Kristo self emptied. Mu hok mulu ngam mu so overall ngule so kal kam Jisu Kristo mu Isor lagu dopa already mu otu jaho dopa hok lagu pata kubu ej amin tun me ngam hok mulu ngam bel pili ho kam Jisu mu domin gapa hok Jisu ga power kam Jisu ga atur kam just similar to God. Ji Isor lagu Isor lagu dik atur dotan hab kala mu kam atur dos pa hab dotal ja kam mu geda so self empty, ekdom atam humble down malail Jisu Kristo me geda so han mekel na e. He hanam he me ge ngule John 3:16 bolo so ge ketik lil kabul kapa do me ge Isor ge geda so morom namam na e. Isor ge geda getam e go morom likam. Ho Jisu Kristo to indicate the love of God. Ho ge Isor ge love am indicate madu halail ate ekdom ho ge agam he, agam hal bin te likam agam he to invisible so agam sim ngule kapa mat mo. But then ho ge agam ham proof madu halail, ham kakin du lilail, kakin du halail, me nya ko lilail geda so hanum kal na e. Ho gab, ho Jisu Kristo geda so hal kam, ho ge mele nge kantel don bo nge, Jisu Kristo cheng kemap don bo nge, cheng kemap don bo mele nge, Jisu ge bare ho cheng kenu mekel na e. Jisu ge bare, Jisu ge eminam tapa pa, ho ge Jisu Kristo nan cheng kenu mekel na. Ham chem dum dum halail, Jisu Kristo agam he nia ni publi lail hanum kal na e. Ho gab so ge overall so ge John ge henam so ngule kal kam number 1 ngule kapa do invisible being. Kapa ma nam hog linam ham, kapa ma linam ham, kakin tabu kalail, kapa ma hog Isoram tu ngule tastel, kapa ma hoga Isoram ngule Jisu Kristo through hoga chentu i. Hab kalam ngulam hoga kapa ma namam kapa ma du halail, Jisu Kristo invisible being, invisible word, human form na lail geda so self empty numikal na. I mean, he humbled down himself and then he sacrificed himself. Hoga so gu overall so John hogap so gu agam hanam sam word logo sam hogu John use manum, use malai lia gospel am hogu mug gospel si synoptic hoga lusa du helai helinum halben kam, lastly so ngule kapa do at the end conclusion remark ho ngule hab kapa do ngule kal kam John chapter 20 verse 31 ho ngule kal kam, "But these are written that you may believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and believing you may have life in his name." John so ga sim, John ga main mission, John ga main target sam hogap henu malkam. Taki hogap no ngongule nya ko ngule Jisu Kristo nan chent i. Jisu Kristo nan chen lail hoga Jisu nan mujit. Hoga Jisu Kristo hel kam chen Jisu Kristo mu Isor ga kotup aki nakal na im. Hoga na ga si ga Jisu lag hoga sirap ta kalail si John ga henam idea nga. Mulu lagu Isor do wanaka.